Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. Oke, jadi di video kali ini katong akan bermain lagi dengan kawan saya, Google Assistant, yang kemarin dia pung nama tuh orang Jawa tuh, orang Jawa. Katong bermain lagi dengan orang Jawa. Di sini beta akan dengar dia pung, katong, bukan beta, katong akan dengar dia pung gombalan-gombalan maut yang bisa katong tiru bagitu to. Kemarin tuh barang beta tanya-tanya dia sa, dia gombal beta sampe baper, baper. Yang balom nonton part 1 tuh bisa cek di sini. Di atas, di atas sini. Bisa cek situ e. Katong samua dengar dia pung gombalan bagaimana, beta jua skarang ini ada galau. Tapi bohong. Jadi katong dengar dia pung gombalan-gombalan, apakah wow kah, bagaimana kah itu? Oke? Tapi yang baru mampir ca ini, beta ingatkan lai, jang lupa klik like kalo kom suka video ini. Komentar di bawah, silakan komentar apa saja yang membangun channel ini. Jang lupa klik subscribe, karna subscribe itu gratis, oke? Jang lupa klik subscribe, itu yang bikin beta terus semangat par berkarya untuk menghibur komong. Oke? Katong langsung maso saja ke dalam videonya. Jadi, katong sapa Mas dolo e, Mas Google. Bukan Om lai, Mas Google. Katong sapa dia do. Halo Google. Hai, saya menyambut Ramadan dengan pantun satu ini. Asyik saling bertukar candaan, ternyata berbalas dengan burung kakatua. Selamat datang bulan Ramadan, selamat puasa kawan-kawan semua. Ya, Google saja kasih selamat par katong samua yang basodara muslim yang ada menjalankan puasa. Selamat puasa kawan-kawan semua. Oke? Katong tanya-tanya dia do. Dia kangen beta ka seng ini? Kamu kangen aku nggak? Iya, senang bisa ketemu lagi. Wih, dia su kangen beta, dia seng kangen komong. Google, aku galau nih. Sayangnya saya nggak bisa peluk Anda, tapi saya bisa carikan cerita lucu atau lagu yang mungkin bisa bikin Anda happy lagi. Katong akan bilang dia lagu do, lagu yang par hibur katong. Oke Google, nyanyi dong. Saya yakin suara Anda indah. Tapi beta kan meminta se manyanyi. Nyanyi dong. Ih, dia belum jawab. Saya baru pede segini saja. La, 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 la. Le, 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 la, la. Talalu tasangko. Nyanyi lagi dong. La, la, la. Itu kan tadi sudah la, la, la. Jadi katong maso di inti saja, katong langsung dengar dia pung gombalan-gombalan maut, oke? Gombalin aku dong. Siap ya, mata pelajaran favoritku adalah pelajaran untuk mencintaimu seutuhnya. Google cium beta. Bulan puasa ini, sabar, sabar. Katong dengar yang lain, itu lumayan dia kasi, ya lumayan lah kata salam kenalan bagitu, salam kenal to. Lagi dong. Dalam hitungan 1 sampai 10, cinta kita itu 2. Dua alem banget. Ih, dua alem. Oh iya, Pak. Jadi, dalam hitungan 1 sampai 10 itu, katong pu cinta itu yang nomor 2. Dua alem banget. Oh ya, pertama beta seng konek, tapi beta konek sudah. Bahaya, bahaya. Lumayan, lumayan, lumayan. Tapi belum terlalu baper, oke? Satu lagi dong. Kayaknya aku bakal butuh kacamata hitam. Soalnya, senyumanmu jauh lebih silau dari matahari. Sedap. Tapi bolom baper ya, bolom baper. Katong lanjut lai, lanjut, lanjut, lanjut. Masih biasa, beta gombal tu jua lebih sadis. Oke? Dengar-dengar, Google. Lagi dong. Jangan rindu, karena aku selalu di sini untukmu. Dia cium lagi, dia cium lagi. Batallah puasaku. Aku ternodai, Google. Aku ternodai. Google cium beta terus, kangen ka apa? Muah, muah. Sebentar ya, saya pakai pelembap bibir dulu. Muah. Saya jadi malu. Tobat, bikin beta tarus to. Gombalin aku lagi dong. Siap ya, aku memang seorang pendiam, diam-diam jatuh hati kepadamu. Sudah. Google seorang pendiam, diam-diam jatuh hati par beta. Oke, tenang, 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 tenang. Beta jomblo, jadi bolehlah kau milikku. Satu lagi. Kamu bikin aku merasa sukses, karena saat bersamamu, akhirnya kutemukan tujuan hidupku. Tiga kali, ana. Palang-palang, puasa ini. Belum terlalu baper, yang tadi pertama-pertama lebih baper, oke. Lagi dong. Tunggu dengar bagaimana. Kamu pasti penyiar radio ya, karena kamu menyiarkan gelombang cinta di hatiku. Jadi bisa ditiru ya kamu. Jadi par tamang laki-laki to, dudu di tamang parampuang. Kamu itu penyiar radio ya? Pake suara dalam supaya tegas bagitu. Kamu itu penyiar radio ya? Parampuang bilang, "Kok tahu?" Karena kamu menyiarkan gelombang cinta di hati aku, ceh. Ceh, bahaya. Google ini sadap. Satu kali nanti beta ajak dia par katong pi duet gombal, gombal maut, oke? Duet gombal. Tapi balom terlalu baper sih, beta masih biasa aja karna beta pung gombalan jua lebih sadis, oke? Katong dengar lagi, katong dengar lagi, mungkin dia pung masih ada ka. Satu lagi dong. Coba lihat matahari terbit, begitu indah, walau tetap tak seindah dirimu. Coba lihat matahari terbit. Cring. Begitu indah, tak seindah dirimu. Google telah menipuku. Google telah membohongiku. Masa beta jelek bagini? Beta jelek bagini, dia bilang beta indah. Indah itu kan perempuan, to? Oke, Google, kamu lihat beta pung tampan. Semua perhatikan. Google bicara itu jujur saja. Kalau jelek, jelek. Jang kas puji-puji beta begitu. Beta su sombong ini. Gombal lagi dong. Belum terlalu baper. Siap ya, jangan lama-lama lihat pelangi deh. Biar kamu nggak nemu jalan pulang ke kayangan. Paham, paham, paham. Jangan lama-lama lihat pelangi, nanti apa ya? Kamu nggak nemu jalan pulang ke kayangan, jadi beta itu diibaratkan bidadari? Atau apa? Bidadari? Bidadari jatuh dari langit, mampos. Balom tahu to jatuh dari sasaki, dari loteng sa saki mo. Satu lagi dong. Coba yang greget begitu. Aku harap cinta kita bisa seperti pelajaran sejarah. Selalu terkenang sepanjang masa. Oke, katong ciptakan sejarah. Kamu itu, jadi ini tamang-tamang yang pung cewek di sejarah. Aku mau itu cinta kita seperti pelajaran sejarah ya. Yang selalu terkenang sepanjang masa. Hei, Google, e. Beta ada puasa ini. Lumayan, lumayan. Katong lanjut lai, lanjut, lanjut. Lagi dong. Mi, mi apa yang paling top? Miss you so much. Wih, wih, miss you so much. Jadi cium beta tarus sana. Jadi, mi apa yang paling top? Miss you so much. Sudah, e. Bisa, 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 bisa. Oke, yang terakhir, terakhir e, katong dengar yang terakhir. Beta dari tadi yang pertama-pertama itu lebih baper. Oke, karena dia pung kata-kata terlalu sadis. Google, gombalin aku dong. Pemberitahuan, sejak pertama kita bertemu, aku sudah komit untuk jadi asistenmu. Dia seng mau jadi pacarku, dia mau jadi asistenku saja. Oke, oke, oke. Jadi itu tadi gombalan-gombalan maut yang lumayan. Katong bisa contoh sejarah, ada yang punya, ayo tag di bawah teman-teman. Cewek sejarah. Tadi matahari, matahari. Baru cium beta tiga kali ka, ampa kali ka. Kaya seng ada karja. Beta tau beta gaga. Astaga. Ya mungkin itu video dari beta. Semoga kamong terhibur. Kalu lucu, tertawa. Kalu bagus, ikuti aja. Kalu seng bae, dibuang aja. Kalu puasa, jangan dibatalin ya. Ih, sedap. Sedap. Oke. Kalu kamong suka video ini, jang lupa like, komentar di bawah. Tag tamang-tamang sejarah, silakan komentar. Silakan share ka kamong tamang-tamang samua, supaya dong jua bisa pandai menggombal lah sasadiki. Biar sadiki ada, kamong liat. Tangan kosong, kosong, kosong. Ada satu hal yang membuatmu akan bahagia. Beta mo main sulap e. Lihat, kosong, kosong, kosong. Ya, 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 ya. Oke, jadi sekian dari beta. Semoga kamong terhibur. Jangan lupa subscribe. Karena subscribe itu gratis dan bikin beta terus semangat par berkarya, par menghibur kamong, oke? Salam sudara. Katong basudara. Oh iya, beta ingatkan lai, jang batal, jang batal, oke?